ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་མཉམ་པོ་ཇུ་ཞུན། དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོང་ཤེས་ཅན་ཀ་བོ་ཐོ་རེ་བོད་ཟླ་ 6 པའི་ཚེས་པ་ 4 ཀ་བོ་ང་དང་ཕྱི་ཚེས་ཏེ་ནེ་ཇུ་ལའི་ 15 ཏ་རིག་ཡིན་ནོག་ཇུ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཟའ་ཏེ་ནེ་ལྷག་པ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ཞག་ག་ཏེ་ནེ་ང་དང་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་ཡང་ན་ང་དང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཞུས་ཏེ་ང་དང་ཡོངས་གྲགས་ཚང་མས་ཞུ་ནོག། ཏེའི་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཞུན་བསམ་ཇུ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ང་དང་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་ཡང་ན་ཏེ་ནེ་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ཀ་བོ་ཁྱེད་དང་ཁག་ཅིག་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་ཟེར་ཏེ་མ་ཟུག་འོ་ད་མ་དུས་ཆེན་ཡིན་ནོག་ཞུ་ནོག། ཁག་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཞུ་ནོག། ད་ཁོ་ཅི་ཞུ་ན་ཁོ་དོན་དག་པོ་ཙོགས་ན་ཞུ། སྐྱོད་པ་ང་དང་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་ཟེར་ན་ཁོ་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་ཟེར་ཁན་བོ་བོད་ཟླ་ 6 པའི་ཚེས་པ་ 4 སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ཕི་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་སྐྱོད། ད་ང་དང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཟེར་ཁན་ནི་མིང་བོ་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོད་ཁྱེད་ཏེ་ན་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཞུ་ནོག་ཞུ། ཀ་བོ་ང་དང་དུས་ཆེན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ། ས་ག་ཟླ་བའི་ནང་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས། ཏེ་ནེ་ལྷ་བབས་དུས་ཆེན། ཏེ་ནེ་ང་དང་དག་ས་དྲུག་པ་ཚེས་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཟེར་ཏེ་ད་ཏེའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐོ་རེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཞུས་ཏེ། སྐྱོད་པ་ང་དང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཞུ་ག་ནེ་མཚན་པོ་ག་ཟུག་ཤེས་ནོག་ཟེར་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཟེར་ཏེ་ཚིག་གཉིས་ཀ་བོ་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན། དུས་ཆེན་ད་ང་དང་ཚང་མ་རྒྱུས་ནོག། དུས་རྒྱུན་ནེ་ང་དང་དུས་ཆེན་མང་པོ་ཞིག་ལེབ་བ་ནང་ཞུ། ཀ་བོ་ང་དང་ཟླ་བ་གཅིག་གི་ནང་ 15 གནམ་གང་ཚེས་ 8། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚེས་ 10། 25 ཟེར་ཏེ་ད་དུས་ཆེན་མང་པོ་ཞིག་ད། ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཞུ་ཁན་བོ་ཀ་བོ་ཁྱེད་ཏེ་ན་ཆོས་སྐོར་བའི་དུས་ཆེན་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ན་ཞུ། ཀ་བོ་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་འཛམ་བུ་གླིང་ཀ་ཕེབས་ཏེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་གོ་མ་སྐོར་ར་མཛད་ཀ་རག། ཀ་བོ་བོད་ཟླ་ 6 པའི་ཚེས་པ་ 4 ཞག་སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཟེར་ཏེ་ང་དང་དུས་ཆེན་མ་རྩ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཐེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་ཟེར། ཀ་བོ་ང་དང་ཡང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་དང་ཆོ་འཕྲུལ་དུས་ཆེན་གཉིས་ཀ་ང་དང་ནོར་ཅེས་མེད་ཏེ་ན་ཞུ། ཀ་བོ་བོད་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ཆོ་འཕྲུལ་དུས་ཆེན་ཞུ་ནོག། ཏེ་ཞག་བོད་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ཚེས་པ་ 1 ནེ་ 15 ཚག་པ་ཏེ་ནེ་ཆོ་འཕྲུལ་སྟན་ན་མཛད་ཀ་རག། ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཡང་ན་རྫུ་འཕྲུལ་སྟན་ན་མཛད་དེ་མུ་སྟེགས་པ་བོ་ཕམ་བཅུག་པ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གདུལ་བྱ་མང་པོ་ཞིག་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ས་ཏེ་ནེ་སྐོར་ར་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་བོ་ཆོ་འཕྲུལ་དུས་ཆེན། ཆོ་འཕྲུལ་ཀ་བོ་ཁྱེད་ཏེ་ན་ཁོ་རྫུ་འཕྲུལ་སྟན་ན་མཛད་དེ་ཧ་ལེ་ཏེ་ནེ་མུ་སྟེགས་པ་བོ་ཕམ་བཅུག་པ་མཛད་དེ་རྫུ་འཕྲུལ་སྟན་ན་མཛད་པ་ས་ན་ཏེ་བོ་ཆོ་འཕྲུལ་དུས་ཆེན། འི་བོ་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན། འི་བོ་ཁྱེད་ཏེ་ན་ཆོས་སྐོར་བའི་དུས་ཆེན། སྐྱོད་པ་ས་ན་ང་དང་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་བོ་ཁྱེད་ཏེ་ན་བོད་ཟླ་ 6 པའི་ཚེས་པ་ 4 ཀ་བོ་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཏེ་ནེ་བོད་ཟླ་ 4 པའི་ཏེ་ནེ་ཚེས་པ་ 15 འི་ཞག་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཀ་ཞུ་ནོག། ང་དང་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ཧ་ལ་སངས་རྒྱས་སི་ཏེ་ནེ་བདུན་ཕྲག་བདུན་ནི་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཆོས་འཁོར་སྐོར་ར་མཛད་ཀ་རག། སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ཁོང་ཆོས་འཁོར་སྐོར་ཀ་རག་ཞུ་ན་མ་སྐོར་ཀ་རག་ཧ་ལ། སྐྱབས་སངས་རྒྱས་སི་བདུན་ཕྲག་བདུན་ནི་སྟིང་ནེ་ 6 པ་ཚེས་པ་ 4 སྐྱབས་ལེབ་བ་ནོག། དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་ཞག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཆོས་སྐོར་ར་མཛད་ཀ་རག། སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་སྐོར་ཡོངས་གྲགས་ང་དང་མི་མང་ངོ་ན་འི་ཟུག་ང་དང་ཆོས་སྟན་ན་མཛད་ཅེས་པོ་མ་མཛད་ཀ་རག། ཡིན་ནའང་ཁོང་སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ཅི་གསུང་མཛད་ཀ་རག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་བོ་གསུང་མཛད་ཀ་རག། ཟབ་ཞི་སྤྲོས་བྲལ་འོད་གསལ་འདུས་མ་བྱས། བདུད་རྩི་ལྟ་བུའི་ཆོས་ཤིག་ཁོ་བོས་རྙེད། སུ་ལ་བསྟན་ཀྱང་གོ་བར་མི་ནུས་པས། མི་སྨྲ་ནགས་འདབས་ན་སུ་གནས་པར་བྱ། གསུངས་མཛད་དེ་ཧ་ལེ། ཏེ་ཚིག་བཞི་བོ་གསུངས་མཛད་ཀ་རག། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ཚིག་བཞི་བོའི་ནང་དོན་དག་པོ་ང་དང་ཆོས་འཁོར་རིམ་པ་གསུམ་མི་དོན་དག་སྙིང་པོ་བོ་བསྡུས་ཏེ་ཏེ་ས་ནེ་ཁོང་གསུངས་མཛད་ཀ་རག། ཧ་ལེ། ཟབ་ཞི་སྤྲོས་ཟབ་པ་དང་ཞི་བ་སྤྲོས་པ་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་བའི་འདུས་མ་བྱས་ཀྱི་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འོ་ད་འཁོར་ལོ་རིམ་པ་གསུམ་མི་བརྗོད་བྱ་སྙིང་བསྡུས་བོ་ཏེ་ས་ནེ་གསུངས་མཛད་ཀ་རག་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་གོང་མ་བོ་ནེ་གསུངས་མཛད་འདུག། གོང་ས་རྒྱལ་བ་སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཡང་དུས་རྟག་ཏུ་ཏེའི་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་གསུངས་ཀ་ནེ་སྐོར་ལ་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་ནེ་ང་དང་ངོ་སྤྲོད་ཁོང་ཨ་ཟུག་གོ་མཛད་དེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ས་ན་བརྗོད་བྱ་སྙིང་པོ་བོ་ཏེ་ས་ནེ་ལེབ་བ་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ཟབ་ཞི་སྤྲོས་བྲལ་འོད་གསལ་འདུས་མ་བྱས། བདུད་རྩི་ལྟ་བུའི་ཆོས་ཤིག་ཁོ་བོས་རྙེད། སུ་ལ་བསྟན་ཀྱང་གོ་བར་མི་ནུས་པས། མི་སྨྲ་ནགས་འདབས་ན་སུ་གནས་པར་བྱ། ཀ་བོ་ཟབ་པ་དང་ཞི་བ་སྤྲོས་པ་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་བའི་བདུད་རྩི་ལྟ་བུའི་ཆོས་ཟབ་མོ་ཞིག་སྔར་མེད་མཁན་ཞིག་སུ་ཅིའང་མ་ཧ་མ་གོ་མཁན་ཞིག་ངས་ཐོབ་ཡང་ན་ང་རྙེད་ངས་ཧ་གོ། ཡིན་ནའང་དག་ས་ནེ་སྐབས་ལ་སུ་བསྟན་ནའང་ཏེ་བོ་ཧ་གོ་ཐུབ་ཅེས་པོ་ཁག་པོ་འདུག། ཏེ་སོང་པ་ངས་ཅང་མ་ཟེར་ར་ནམ་ཞིག་སྐབས་དང་དུས་ལ་བབ་ན་ངས་ཆ་ཅེས་ཏེ་ཏེ་ཚག་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཅང་ཨ་ཟུག་གོ་མི་གསུང་མོ་ལ་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་ཏེ་ཟུག་ཞིག་གསུངས་མཛད་ཀ་རག་ལ། དོན་དག་པོ་ཏེ་ས་ནེ་ང་དང་ཡོངས་གྲགས་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་འཁོར་སྐོར་ཅེས་ཟེར་ཡ་ཟུག་པོ་མ་མཛད་ཀ་རག། ཡིན་ནའང་ཏེ་བོ་གསུངས་མཛད་ཀ་རག། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ན་ང་དང་དོན་དག་སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ཆོས་འཁོར་ཅི་ཕི་མ་སྐོར་ཀ་རག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་དོན་དག་ཤེས་ཡོད་ཀྱག། ཅི་ཕི་མ་སྐོར་ཀ་རག་འོ་ན། ཟེར་ཏེ་ང་དང་བདུན་ཕྲག་བདུན་ཅི་ཕི་བཞུགས་ཀ་རག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ན་ང་དང་དྲི་བ་ཆེན་མོ་ཅིག་ལངས་ཅེས་ནོག་ག་ལ་ལེ། སྐྱོད་པ་ང་དང་ཏེ་བོ་ཞུ་ནོག་སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན། ཏེ་ནེ་ཁོང་གཟིགས་ག་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་སྐབས་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཆོས་སྟན་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ནེ་ཆེད་དུ་བྱ་བའི་གདུལ་བྱ་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་གདུལ་བྱའི་བསོད་ནམས་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་འདྲ་འདྲ་ཞིག་མ་ལེབ་བ་ཀྱག་ལ། སྐྱོད་པ་ཆོས་སྟན་ཅེས་ཟེར་བའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་གདུལ་བྱའི་ཁམས་དང་མོས་པ་དང་དུས་དང་ཏེ་ཚང་མ་གཟིགས་ཏེ་མ་ནེ་ཆོས་གསུང་མེད་ཀྱག་ལ། ནམ་ཞིག་ཁོང་ཆོས་གསུང་ཉིན་འགྲོ་ན་གསུང་དང་ཅི་ཞིག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་མེད་ཀྱག། ཀ་བོ་གདུལ་བྱའི་ཁམས་དང་མོས་པ་ཨ་ཟུག་གོ་ཁོང་གཟིགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཆོས་པོ་སྟན་ན་མཛད་པ། ཏེ་བསྟན་ན་ཏེ་ནེ་གདུལ་བྱའི་ཁམས་དང་མོས་པ་ནང་བཞིན་འདྲ་འདྲ་ཏེ་ནེ་ཆོས་པོ་ཏེ་ནེ་གདུལ་བྱ་འདྲ་འདྲ་ཕན་ཐོགས་ཐུབ་བ་ནོག་ག་ལ་ལེ། ད་ས་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་བྱམས་པ་མགོན་པོས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གསུངས་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་དོན་མིན་དོན་ལྡན་ཕལ་ཆེར་དོན་མིན་ལྡན་གསུངས་ཏེ་ཕལ་ཆེར་འུ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་དུག་ཡོད་ད་ལ། ཆོས་འུ་ཟུག་ཞིག་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ན། དོན་མིན་དོན་ལྡན་ཕལ་ཆེར་དོན་ལྡན་ལྡན། དོན་མིན་ཟེར་དུས་ང་ཏང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཙོགས་མི་ཡོང་ནི་ཏེ་ནེ་མི་མང་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་གོ་ན་ད་ཅི་ཞིག་གི་ཆོས་ཤིག་གི་ཏེ་ཟུག་ཅིག་སྐོར་ལ་ཤད་ད་ཡོད་ན། ཏེ་ནེ་ཕལ་ཆེ་བ་ཏེ་ནེ་དོན་དང་མི་ལྡན་པ་ཆ་ཀྱག་ལ་ལེ། ད་ང་ཏང་དོན་མིན་ཞུ་དོ། དོན་མིན་དོན་དང་མི་ལྡན་པ་ཕལ་ཆེ་བ་མང་ཆེ་བ་ཏེ་དོན་དང་མི་ལྡན་པ་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཅིག་ཆ་མེད་ཀྱག། ཅི་ཕི་ཞུ་ན་ཁོ་གདུལ་བྱའི་ང་ཏང་ཤད་སའི་མི་སུ་ཞིག་ཤད་ད་ན་ཏེ་ཁམས་དང་མོས་པ་དང་ཁོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཟེར་དགོས་ཤེས་ཏེ་ཁོ་བསམ་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཐུབ་བ་མ་ནོག་ག་ལ། ང་ཏང་རྣམ་མཁྱེན་རྒྱལ་བའི་གོ་འཕང་དང་ཏེ་ཟུག་མེད་པ་ས་ན་མངོན་མཁྱེན་མེད་པ་ས་ན་འདྲ་འདྲ་ཞིག་ཨ་དུ་ཧ་མ་གོས་པ་ས་ན། དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཆ་མེད་ཀྱག། འདྲ་འདྲ་ཞིག་དོན་དང་ལྡན་པ་ཆ་མེད་ཀྱག་མ་གསུངས་པ་ས་དོན་མིན། དོན་ལྡན་ཞུ་ཅིག་དང་། ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་ཀ་ཟུག་ཞིག་གསུང་བ་མཛད་དང་ཡོད་ན་ཏེ་བོ་ཚང་མ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཆ་ཀྱག། ཅི་ཞིག་གསུང་བ་ན་ཅི་ཕི་ཞུ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྣམ་མཁྱེན་རྒྱལ་བའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨི་གདུལ་བྱ་བ་དུས་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཆོས་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསྟན་དགོས་ཤེས། ཁོས་ཏེ་ནེ་བསམ་པ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཆོས་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཟེར་དགོས་ཤེས་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསྟན་ན་ཁོ་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོང་ཅེས་དུག་ཚང་མ་མཁྱེན་པ་ས་ན་ཏེ་མཁྱེན་པ་ས་ན་ཏེ་དང་འདྲ་འདྲའི་ཁོ་ཆོས་གསུང་བ་མཛད་ད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ། ཏེ་ནེ་ཆོས་ཙམ་ཞིག་གསུངས་ན་ཏེ་ཚང་མ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཆ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ས་ཐོབ་པའི་ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འཕགས་པའི་སྐྱེ་བོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡོད་ན་ཕལ་ཆེར་དོན་དང་ལྡན་གསུངས་དུག་ཀྱག། ཕལ་ཆེ་བ་མང་ཆེ་བ་ཏེ་ཁོང་ནི་དོན་དང་ལྡན་པ་ཆ་ཀྱག། ཏེ་ནང་ནེ་ཡང་དོན་དང་མི་ལྡན་པ་ཆ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡོད་ཀྱག་ར། མང་ཆེ་བ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཆ་ཀྱག། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འཕགས་པ་ས་ཐོབ་ཁན་ནི་ཅི་ཕི་ཡོད་ཟེར་ན་ཁོང་ནི་ཏེ་ནེ་གདུལ་བྱའི་ཁམས་དང་མོས་པ་ལ་སོགས་པ་མཁྱེན་ན་ཀྱག། ཡིན་ནའང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ནང་བཞིན་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་དང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཚང་མ་ཞིག་མཁྱེན་མ་ཐུབ་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་འདྲ་འདྲ་ཚང་མ་ཞིག་དོན་དང་ལྡན་པ་ཆ་མེད་ཀྱག། ཕལ་ཆེ་བ་མང་ཆེ་བ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཆ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ད་ཀ་ཟུག་ཞིག་སྐྱོད་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་ཀ་ཟུག་ཞིག་གསུངས་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཐམས་ཅད་དོན་དང་ལྡན་པ་ཚང་མ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཆ་ཀྱག། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ས་ཐོབ་ཁན་ནི་ཆོས་ཀ་ཟུག་ཞིག་གསུངས་ཡོད་ན། ཕལ་ཆེ་བ་མང་ཆེ་བ་ཏེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཆ་ཀྱག། ཏེ་ནེ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཐ་མལ་པ་ཏེ་ནེ་ཅང་མེད་ཁན་ཅིག་གི་ཆོས་ཤིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཤད་ན་ཏེ་བོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཆ་ཀྱག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཕལ་ཆེ་བ་མང་ཆེ་བ་ཏེ་དོན་དང་མི་ལྡན་པ་ཆ་ཀྱག། འོ་ད་ཏེ་ཚང་མ་ཅི་རག་ལས་ཟེར་ན་རྣམ་མཁྱེན་རྒྱལ་བའི་གོ་འཕང་ཐོབ་མ་ཐོབ་དང་ཏེ་ནེ་མངོན་ཤེས་ལ་སོགས་པ་ཏེ་ཟུག་ཡོད་མེད་ཏེ་ཀ་རག་ལས་ཟེར་ཀྱག། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་འོ་ད་ཆོས་ཀ་ཟུག་ཞིག་གསུངས་ན་སྐབས་དང་དུས། གདུལ་བྱའི་ཁམས་དང་མོས་པ་བསྟུན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཆོས་གསུང་བ་མཛད་ད་ཡོད་ཀྱག་མ་གཏོགས་པའི་ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་གསུངས་དང་ཨི་བོ་གསུངས་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཕན་ན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཨེག་དམ་ཏེ་ཟུག་གསུངས་དང་མེད་ཀྱག་ལ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ཐུབ་པ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཟེར་ན་ཁོ་ཆོས་མི་གསུང་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཏེ་ནོག། ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་གཅིག་ནེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ཆོས་གསུང་ཅེས་སི་སྐབས་དང་དུས་ལ་བབ་སྟེ་མེད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་གཅིག་ནོག། གཉིས་པ་ནི་ཆོས་ཀྱི་ཆེ་བ་བཤད་པའི་ཆེད་དུ་ཡང་མ་གསུངས་ཡིན་ཞུ་ན་ཆོས་ཀྱི་ཆེ་བ་ཞུ་ན། ཆོས་སི་ཡོན་ཏན་པོ་ཆོས་པོ་ཟེར་ཁན་ཙམ་གྱི་རྩ་ཆེན་མོ་ཡིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཕི། ཏེ་ནེ་ཆོས་ཟེར་ཁན་ཅིག་མ་ཡོང་ང་མ་གསོལ་བ་མི་བྱའོ་གསུངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་གོང་མ་ནེ་ལམ་རིམ་ནེ་ན་ཞུས་སོང་དུག། མ་གསོལ་བ་མི་བྱའོ་ཟེར་ཆོས་གསུང་ཟེར་ཏེ་ཆོས་ཤོད་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཏེ་ནེ་སྐུལ་བ་ཏེ་ནེ་སྐུལ་བ་བཏབ་ཁན་ཅིག་ཡང་ན་ང་ཏང་ཁོང་ཆོས་གསུང་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་མ་ཡོང་ན་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཏེ་ནེ་གསུང་ཅེས་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ལ། བདེན་པའི་ཆོས་གསུང་ཆོས་དང་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་མ་གསོལ་བ་མི་བྱའོ་ཟེར་ཏེ་ནེ་སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ། སྐྱབས་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་སི་ཏེ་ནེ་ཆོས་གསུང་ཟེར་ཁན་ཅིག་མ་ཡོང་ཚུག་པ་ཁོང་གསུང་ཅེས་མེད་ཁན་ཏེ་བོ་ཁྱེད་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཀྱི་ཆེ་བ་ཤེས་པ་ཡང་ན་ཡོན་ཏན་ཤེས་ཅེས་སི་ཕི་ཡང་མ་གསུངས་ཡིན་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ཏེ་ནེ་ཟབ་ཞི་སྤྲོས་བྲལ་འོད་གསལ་འདུས་མ་བྱས་ཟེར་ཁན་ནི་ཆོས་པོ་གསུངས་ཏེ་ཆོས་པོ་ཟེར་ན་ད་ཏེ་བོ་གསུངས་ཟེར་ཏེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཁོང་ཆོས་མ་གསུངས་ཞུ་བ་ཅིག་དང་ལྷ་ཡི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་དང་ཚངས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་གིས་ཏེ་ནེ་དུང་དཀར་གཡས་འཁྱིལ་དང་ཏེ་ནེ་མོ་ཏན་བཀྲ་ཤིས་པའི་རྫས། རྟགས་བརྒྱད་ལ་སོགས་པ་བཀྲ་ཤིས་པའི་རྫས་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་ཕུལ། ཏེ་མ་ཚད་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་སུ་ཡིན་ད་ང་ད་ལྟ་ནི་ད་ཏེ་ལ་སོགས་པའི་ཏེ་ནེ་མི་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་ཏེ་ནེ་ཆོས་གསུང་བ་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་སྐུལ་མ་མཛད། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨ་ཟུག་ཞུ་བ་ཅིག་དང་། ཏེ་ནེ་ཁོང་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི་ཞག་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་ད་བཀའ་དང་པོ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་འཁོར་ལོ་ཞུས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ད་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་ཏེ་ནེ་གོ་མ་རང་འཛམ་བུ་གླིང་ཀ་གསུང་མཛད་ཀ་རག་ལ། ད་སྐྱོད་པ་ས་ན་འཛམ་བུ་གླིང་ཀ་གོ་མ་རང་ཆོས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་བོད་ཟླ་ 6 པའི་ཚེས་པ་ 4 ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དུས་ཆེན་ཚང་མའི་ནང་མ་རྩ་ཆེ་ཤོས་པོ་ཨིན་ནོག་སམ་མ་རག་ལ། བདེན་པའི་རང་ཀ་ཟུག་གི་ཞུ་ན་ང་ཏང་དུས་ཆེན་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ་ཡོད་ནོག། ཏེ་ནེ་དུས་ཆེན་སུམ་འཛོམས་ཡོད་ནོག། ལྷ་བབས་དུས་ཆེན་ཡོད་ནོག། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ས་ང་ཏང་བླ་མ་གོང་མ་འོ་ནི་དུས་ཆེན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། 15 ནམ་གང་ཚེས་ 8། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚེས་ 10། འོ་ད་ཏེ་ཚང་མའི་ནང་ནེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་ངས་བསམ་པ་ཆོས་ན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཆོས་འཁོར་དུས་ཆེན་པོ་ཨིན་ནོག་སམ་མ་རག། ཅི་ཕི་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཆོ་འཕྲུལ་ལྟ་ན་མཛད་དེ་ཁོང་ཏེ་ཟ་ནེ་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ས་འགོད་ད་མཛད་ཀ་རག་མང་པོ་ཞིག། ཏེ་ཟུག་ཞིག་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཅང་མཐོང་ཆེན་ཞིག་མེད་ཀྱག་ག་ལ། ཏེ་འོ་ཧ་ལ་ཏེ་ཟ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡིད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་ཅེས་དང་ཏེ་ཟུག་ཞིག། ཏེ་ནེ་ས་ག་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་ 15 དུས་ཆེན་སུམ་འཛོམས་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ཅི་ནོག། ཏེ་ཟ་ནེ་མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱས་པ་དང་ཏེ་ཨ་ཟུག་ཨིན་ནོག། ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་ཅེས་དང་སྟོན་པའི་ཨ་ཟུག་མཛད་ཅེས་ཤིག་མ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ཟ་ནེ་མཐོང་ཆེན་ཞིག་དང་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཅང་མེད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ས་ལྷ་བབས་དུས་ཆེན་པོ་ཞིག་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྟོན་པ་ཏེ་ནེ་མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱས་སེ་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་གྱི་ལྷ་གནས་སུ་ཕེབས་སེ་ཏེ་ནེ་འཛམ་བུ་གླིང་ཡང་ཕེབས་པ་མཛད་ཀ་རག་ཞུས་ཏེ། ཏེ་སྐབས་པ་ང་ཏང་དུས་ཆེན་ཟེར་ནོག་མ་ནེ་ཏེ་ང་ཏང་མཐོང་ཆེན་ཞིག་དང་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཅང་མེད་ཀྱག་ལ། ཨིན་ནའང་ཆོས་སྐོར་དུས་ཆེན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་བདེན་པའི་དག་ས་ང་ཏང་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་ཞིག་ཀྱག། ཀ་བོ་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་བཀའ་དང་པོ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་སྐོར་གསུངས་པ་སང་ཏེ་གསུངས་ཀ་ནང་བཞིན་དག་ས་ང་ཏང་ཏེ་ཀ་ལག་ལེན་ཅོས་སེ་ང་ཏང་གནས་སྐབས་ཀྱི་བདེ་བ་དང་མཐར་ཐུག་གི་བདེ་བ་དང་ང་ཏང་བདེན་པའི་ལམ་སྟན་ཅེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ ཆོས་གསུངས་མཛད་དེ་ཨ་ཟུག་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་སྐོར་དང་ཆོས་སྐོར་དུས་ཆེན་པོ་ཡོད་ན་མེད་ན་དུས་ཆེན་ཚང་མའི་ནང་ནེ་རྩ་ཆེ་ཤོས་པོ་ནོག་ག་ལ། ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོའང་ཏེ་བོ་གསུངས་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག། མཛད་པ་ཀུན་ལས་གསུང་གིས་ནི་མཛད་པ་མཆོག་ཡིན་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། མཛད་པ་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡང་ན་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་སྟོབས་ལྟ་བུ་ལ་མཛད་དེ་ཏེའི་ནང་ནེ་མཛད་པ་ཀུན་ལས་གསུང་གིས་ནི་མཛད་པ་མཆོག་ཡིན་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། མཛད་པ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ལ། མཛད་པ་ 12 ལ་སོགས་པ་ད་དག་ས་ང་ཏང་མཛད་པ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་མཛད་པའི་ནང་ནེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་དྲག་ཤོས་པོ་གསུང་གི་མཛད་པ་བོ་ཨིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ཡོད། ཉེ་རང་གསུང་གི་མཛད་པ་བོ་འདུག་གསུངས་ཏེ། སྟོབས་ལྟ་བུ་ལ་མཛད་པ་ཀུན་ལས་གསུང་གིས་ནི་མཛད་པ་མཆོག་ཡིན། དེ་ཡང་དེ་ཉིད་ཕྱིར་མཁས་པ་ཏེ་འདི་ལ་སངས་རྒྱས་རྗེས་དྲན་ཅོས་གསུངས་ཏེ། སངས་རྒྱས་རྗེས་དྲན་ཅོ་གོས་ས་ནོག། མཛད་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་གི་མཛད་པ་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ལག་ལེན་ཅོས་སེ་ཏེ་ཀ་ནེ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་རྗེས་དྲན་ཅོ་གོས་ས་ནོག། མཛད་པ་ཚང་མའི་ནང་ནེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་གསུང་གི་མཛད་པ་ཨིན་ནོག་གསུངས་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག། སྐྱོད་པ་ས་ན་ང་ཏང་གསུང་གི་མཛད་པ་བོ་ཏེ་ཀ་ཡོད་ན་མེད་ན་སྐྱོད་པ་ཐོ་རེ་ང་ཏང་དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཡི་ཞག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གསུང་གི་མཛད་པ་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མདོར་ན་དྲུག་པ་ཚེས་ 4 སྐྱོད་པ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ངས་ད་འོ་ད་ཆོས་སྐོར་དུས་ཆེན་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་གོ་མ་གསུང་མཛད་ཀ་རག། ཀ་ཆོས་ཅི་གསུང་མཛད་ཀ་རག་ཟེར་ན་བཀའ་དང་པོ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་སྐོར། བདེན་པ་བཞི་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ། ཀུན་འབྱུང་སྤང་བར་བྱ། འགོག་པ་མངོན་དུ་བྱ། ལམ་བསྒོམ་པར་བྱ། དོན་དག་ད་ཏེ་ན་ཏེ་ང་ཏང་སྡེ་པ་གསུམ་དང་རྣམ་གྲངས་ 12 ཞུས་སེ་ཡོད་ནོག་ལ། ངོ་བོ་ལ་བཟླས་པ། བྱ་བ་ལ་བཟླས་པ། བྱ་བ་འབྲས་བུ་ལ་བཟླས་པ་ཟེར་ཏེ་ད་ཏེ་ན་རྩི་ཅེས་མང་པོ་ཀྱག། ཏེ་འོ་མི་ཞུ་བ་ལ་ཏེ་ཡང་གོ་མང་པོ་ཞིག་ཆ་ཅེས་ནོག། ཏེ་ཁོ་བདེན་བཞི་ཆོས་འཁོར་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནེ་ཡང་བདེན་བཞི་ཁོ་རང་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནེ་ལེབ་ཅེས་ཤིག་ནོག། ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ངོ་བོ་ལ་བཟླས་པ། བྱ་བ་ལ་བཟླས་པ། བྱ་བ་འབྲས་བུ་དང་བཅས་པ་ལ་བཟླས་པ་རེ་རེ་ང་ཏང་རྩི་ཅེས་ཤིག་དང་ངོ་སྤྲོད་མང་པོ་ཡོད། ཏེ་ན་སྐྱོད་པ་མདོར་ན་དོན་དག་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཞག་བཀའ་དང་པོ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་སྐོར་པོ་གསུང་མཛད་ཀ་རག། སྐྱོད་པ་ད་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ངི་མི་མང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཚང་མས་ཏེ་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་ཅེས་དང་ད་མཛད་པ་ཆོས་སྐོར་དུས་ཆེན་ནི་ཞག་ཅི་ཅོ་ཅེས་ནོག་ཟེར་ན། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་ཅེས་ཏེ་ན་ནི་ཨི་འཛམ་བུ་གླིང་ཀ་ཆོས་སྐོར་གོ་མ་སྐོར་ར་མཛད་པ་ས་ན་ད་ཏེ་ཆོས་སྐོར་ཚང་མ་ཆོས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ 84000 ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བཀའ་ཆོས་སྐོར་རིམ་པ་གསུམ་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཞུ་ནོག། ཅི་ཚང་མ་བསྡུས་སེ་ཁྱོང་ན་མ་ཁྱོང་ན་ཅི་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ཚང་མ་དོན་དག་པོ་བསྡུས་སེ་ཁྱོང་ན་ཏེ་ཚང་མའི་བརྗོད་བྱ་སྙིང་པོ་བསྡུས་སེ་ཁྱོང་ཅིག་དང་ང་ཏང་ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྒྱས་པ་འབུམ། འབྲིང་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཉི་ཁྲི། ཏེའི་ནང་ནེ་བསྡུས་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཞུ་ནོག། ད་ཏེ་ཚང་མའི་བརྗོད་བྱ་བསྡུ་ན་ཏེ་ནེ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ། ད་ཏེ་ཚང་མའི་མདོ་སྡེ་རྒྱུད་ཤེར་ཕྱིན་ཡི་གེ་གཅིག་མ་ཟེར་ཏེ་ད་བསྡུས་ཏེ་ཁྱོང་ཅེས་སུ་ཀྱག། སྐྱོད་པ་ས་ན་ང་ཏང་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཏེ་ང་ཏང་ཐོ་རེ་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་ནི་ཤེས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སིལ་ཐུབ་ན་མ་ཨ་ཟུག་གི་ཀྱག་ལ། ད་ཡང་བརྒྱད་སྟོང་པ་སིལ་ཡོད་ཅིག་ད་ཉེ་པོ་མི་མང་པོ་ཅིག་ད་ཏེ་ད་ཀ་ནེ་སིལ་ལེན་དང་ཏེ་རིགས་ཨི་ཟུག་ཡ་རེ་སྐབས་ནག་ཨི་ཟུག་ང་ཏང་ག་རི་བདེ་བར་ཅིག་ཡིན་འགྲོ་ཡ་ཅི་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་སི་ཟན་ཅིག་ནག་ཨི་ཟུག་སི་ཟན་ནི་སྐྱིད་ལ་མ་ནི་དགེ་སློང་མ་ནི་བརྒྱད་སྟོང་པའི་སིལ་ལེན་བརྒྱད་སྟོང་པ་ང་ཏང་འུར་དགུན་ལ་སིལ་ཅེས་ནག་པ་ཅིག་ཀ་ནེ་ཊའིམ་མེད་ཀྱག། བསམ་ཤེས་ཅེས་ནག་ཏེ་བོ་ཁག་མེད། ཏེ་ན་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་པ་འཁོར་བ་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཨ་ཟུག་ལས་དང་ཅི་ཚང་མ་བཅོ་དགོས་སོ་ན་འདྲ་འདྲ་ཅིག་སྐྱོད་པ་ང་ཏང་ནང་ང་བརྒྱད་སྟོང་པ་མེད་ཁན་ཅིག་ཧ་ལམ་ལགས་ཟེར་ན་མེད་འགྲོ་ས་མ་རག། ད་ཁོ་རེ་ཟུང་རེ་ཟུང་ནས་མེད་ན་མ་གཏོགས་པའི་ད་ཁང་པ་སོ་མ་ཚོགས་དེ་ཟུག་ན་མེད་ན་མ་ཧ་ལམ་མེད་ཀྱག། དེ་ན་རང་དེན་ཁང་པའི་ན་ཡོད་ཁན་ནི་བརྒྱད་སྟོང་པ་དེ་ཁོ་ཁྱོང་ཟེར་ན་ལུམ་སིལ་དགོས་ས་མ་ནོག། ཀ་བོ་བྱུང་ན་མགོ་ནས་ཤུ་གུ་ཁ་ཅིག་ཞལ་ཕེ་སེ་བརྒྱད་སྟོང་པ་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་ཏེ་སྟོན་པ་ཕྱག་ཕུལ་ཏེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཕྱག་གསུམ་ཕུལ། དེ་ནས་ང་ཏང་སྤོས་བཏུགས། དེ་ནས་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་རྗེས་སུ་དྲན། དེ་ནས་བརྒྱད་སྟོང་པ་མགོ་ནས་ཤུ་གུ་གཉིས་གསུམ་བཞི་ཅིག་ང་ཏང་ཞལ་ཕེ་ཐུབ་ན་མ་ཨ་ཟུག་བསོད་བདེ་ཆ་ན་ཐོ་རེ་བདེན་པའི་རང་བཀའ་དྲིན་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་བདེན་པའི་དྲན་ཏེ་ན་ག་ལ། དེ་བོ་ཕེ་སེ་དེ་བོ་ཀ་ནས་མེད་དེ་ནང་ནས་ད་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་ན་མི་ཚང་མ་ཁོ་མ་མེད་ན་ན་ཨ་བ་ལེ་ཁོ་མ་མེད་ན་དེ་ཟུག་མེད་ན་ཨ་མ་ལེ་དོན་ན་དྲི་དོན་ཡང་ང་ཏང་ལ་ཟེར་ན་དེ་ལུགས་སུ་ཞིག་ཡོད་ཀ་བོ་ ཆོད་ཀ་ན་ཆོས་པོ་ཟེར་ཟུག་ཀྱང་ཨུ་ཡི་ང་ཅག་བུ་མོ་ཆ་ཆོག་མ་ནོག་པ་ཆོས་པོ་ཁྱོང་ཆོག་མ་ནོག་ཟེར་དེ་ཟུག་པ་ཚེ་མེད་ཀྱག། ང་ཏང་བརྒྱད་སྟོང་པ་སིལ་ཅེས་དང་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཨ་ཟུག་ཆོས་ཆེ་ས་བུ་མོ་དང་བུ་ཚེ་དབྱེ་བ་མེད་ཀྱག། ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་རིགས་མི་གཙོ་རུས་མི་གཙོ་སྒྲུབ་པ་གཙོ་ཡིན་སོང་ཙ་དེ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་རྒྱུས་སུ་ནོག་ག་ལ། དེ་བོ་ཞག་དུང་ཁ་ནས་ཟེར་ནོག། རིགས་མི་གཙོ་རུས་མི་གཙོ་སྒྲུབ་པ་གཙོ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ལ་རིགས་རུས་སི་དབྱེ་བ་མེད་ཀྱག་ཧེ་ཟེར་འགྲུལ་ལ་ནོག། ལག་ལེན་ཀ་ང་ཏང་དེ་ཡམ་གྱི་ཁྱོང་ཐུབ་བ་མིན་ནོག། རིགས་རུས་སི་དབྱེ་བ་ཕེ་རུ་བ་ང་ཏང་ཙམ་ཐུབ་ཐུབ་ཕེ་ར་ད་ཕེ་ཆེས་མང་སོང་དེ་མ་ནས་ཉུང་སོང་དེ་མེད་ང་ཏང་ལག་ཟེར་ན་རིགས་རུས་སི་དབྱེ་བ་ཕེ་ཆེས་པོ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ས་དེ་ནི་རིགས་དང་རུས་སི་དབྱེ་བ་མེད་ན་བུ་ཚ་བུ་མོའི་དབྱེ་བའང་མེད་ཀྱག་ཆོས་གསུང་ཅེས་ཟེར་ན། སྐྱོད་པ་ས་ན་ང་རང་ནང་ངི་ཨ་མ་ལེ་ཡིན་ན་སུ་ཞིག་ཁོ་མ་ཡོད་ན་དེ་ནི་ཁོ་མཆོད་ཁང་ནང་ནས་དེ་བོ་ཞུས་སེ་མཆོད་ཁང་ནང་དེ་མོ་ཆོས་སེ་དོན་ན་མ་བསོད་བདེ་ཆ་ན་ག་ལགས། བདེན་པའི་རང་མགོ་ནས་ཁོ་ཨ་ཟུག་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཤུ་གུ་ཁ་ཅིག་ཨ་ཟུག་ཅོ་ནས་ཉན་ན་ན་ཁོ་ཚང་མ་སིལ་ཐུབ་ན་མ་བསོད་བདེ་ཆ་ན་ད་དང་དེ་དེ་བལྟས་མེད་ཀ་ཉན་ན་མེད་ན་དེ་ནི་བརྒྱད་སྟོང་པ་མགོ་ནས་ འོ་ད་ཤུ་གུ་ཁ་ཅིག་སིལ་ཏེ་དེ་ནི་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་ན་མ་ཨ་ཟུག་ནང་ལ་བོ་དུ་ན་ཡིན་ན་དེ་བོ་ཅོ་བ་ཟེར་རུ་དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཡིན་ཟེར་ན་དབྱར་དུས་སོང་པ་ས་ན། ཡ་རེ་སྐབས་དེ་ནི་ང་ཏང་བ་ལང་ངུ་ན་བེ་ཚོ་སྐྱེ་ཅེས་དང་དེ་ཟུག་མང་པོ་ས་ད་དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཞག་བ་ལང་ངུ་ན་བེ་ཚོའང་རང་ཨ་མ་མཉམ་པོ་བུ་བཏང་སེ་དེ་ཞག་མ་ནས་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཅེས་དང་དེ་ནས་ཞིང་ལ་སོ་ནམ་བར་བརྒལ་ཅོ་ག་ན་ད་ང་ཏང་ས་ཞིང་བར་བརྒལ་ལ་བསྟན་ག་ནུན་ དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཞག་ཞིང་གང་མ་ཆ་ཁོ་ཚེ་བུ་གི་ཞིང་ག་ཆ་ན་ཁོ་འབུ་བུ་མང་པོ་ཞིག་ཅེས་དེ་ཟུག་གུན་ན་ཉོན་མོངས་པའི་ཁྲོ་མི་ཆ་ཅེས་སོགས་ད་དེ་ཚོགས་སེ་ཨ་ཟུག་གུན་ཅོ་ག་ཟེར་ཏེ་དེ་ཟུག་སེ་ཨ་ཟུག་གུ་ལག་ལེན་ཚོགས་དེ་ཟུག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་མོལ་དུ་བོ་དུ་ན་ཁོ་ད་ཅི་ཡིན་ན་མ་ན་དོན་དག་པོ་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ཉན་ན་ཐུབ་ན་དེ་ནི་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཚོགས་དེ་ཟུག་དེ་ནི་འོ་ད་མགོ་ནས་སིལ་ཏེ་དེ་ནི་ད་ཧ་གོ་གོ་ཞེས་ཡང་མི་ཁ་ཅིག་ད་ སིལ་ཏེ་ཅི་བྱེད་ལ་ཧ་ནི་གོ་བ་མེ་རག་ཟེར་ཚོགས། ད་དེ་ང་ཏང་ལ་ཟེར་ན་ཡང་ཟེར་མཁན་མང་པོ་འདུག་ད་ཅི་ཆོས་སིལ་ཏེ་ཅི་ན་ཧ་ནི་གོ་བ་མེ་རག་ཟེར། དེ་ནི་ཆོས་སིལ་ལ་ཅི་ད་མཉམ་པོ་སིལ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་པུ་ར་ཧ་མ་གོ་ནའང་དེ་ནི་སིལ་པ་ས་ན་དེ་ཚེ་སིལ་པའི་ཕན་ཡོན་ཡོད་ཀྱག་སིལ་ནས་བག་ཆགས་བོར་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་རང་གཅིག་པུ་མན་པ་ཀུ་ཅོ་བཏང་སེ་དེ་མོ་ཅོ་སེ་སིལ་ན་དེ་གཡས་གཡོན་ལ་ཡོད་པའི་དེ་ནི་ང་ཏང་ མི་མ་ཡིན་ང་ཏི་མིག་ནི་མི་མཐོང་ཅེས། དེ་ནི་ང་ཏང་མིག་ནི་མཐོང་ཅེས་བྱ་བྱིའུ་འབུ་དྲེད་མོག་ད་མ་ནི་མིག་ནི་མི་མཐོང་བ་མི་མ་ཡིན་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཀྱང་དེ་ཟུག་ངོ་ན་ཚོར་ཅེས་སི་པའི་ཀུན་སློང་ཁུར་ཏེ་དེ་ཟུག་ཐུགས་བསམ་ཁུར་ཏེ་སིལ་ན་ཕན་ཡོན་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་མ་ཐག་ཆོད། དེ་མ་ཚད་དེ་ནི་ཆོས་ལ་བག་ཆགས་བོར་ཆོད་ཀྱག་ད་དེ་དང་དེ་ལས་ཐོག་ན་ང་ཏང་རྒྱུ་མཚན་མང་པོ་བཤད་ཆོད་ཀྱག་ད་ཁོང་ཡང་བཤད་ན་མང་པོ་བཤད་ཅི་འདུག་སྐྱོད་པ་ས་ན་དོན་དག་པོ་དེ་བོ་ཞུས་སེ་ཡིན། ཐོ་རེ་ང་ཏང་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཚོགས་དེ་ཟུག་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་རང་ཞལ་ཕེབས་ཐུབ་ཅེས་སོ་མ་ཁག་ཆ་ནོག་གཅིག་གཉིས་པ་བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་དག་ས་ད་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སེ་དེ་ནི་ང་ཏང་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་སྐོར་གསུངས་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་བཀའ་དང་པོ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་སྐོར། དེ་ནི་བདེན་པ་བཞི་གསུངས་གོ་མ་ཁོ་རང་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་སྐོར་གསུངས་མཛད་ཀ་ར་ག་ལ་ཐོ་རེ། དེ་ན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ་གསུངས་འདུག་གོ་མ་ཁོ་རང་གསུངས་མཛད་དོ། སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ། ཀུན་འབྱུང་སྤང་བར་བྱ། འགོག་པ་མངོན་དུ་བྱ། ལམ་བསྒོམ་པར་བྱ་ཟེར་ནས་བྱ་བ་ལ་བཟླས་པ་ནག་ཅིག་དང་། ད་མདོར་ན་འདི་ནི་སྡུག་བསྔལ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། ངོ་ལ་བཟླས་པ་ཞུ་ནོག་འདི་ནི་སྡུག་བསྔལ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། འདི་ནི་ཀུན་འབྱུང་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། འདི་ནི་འགོག་པ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། འདི་ནི་ལམ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ། ངོ་ལ་བཟླས་པ། འདི་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ། ཀུན་འབྱུང་སྤང་བར་བྱ། འགོག་པ་མངོན་དུ་བྱ། ལམ་བསྒོམ་པར་བྱ་ཟེར་ནས་བྱ་བ་ལ་བཟླས་པ་ཞུ། ད་མདོར་ན་མགོ་མ་ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ་གསུངས་འདུག་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ། ཡང་ན་འདི་ནི་སྡུག་བསྔལ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ་གསུངས་འདུག་ཅི་ཕི་གསུངས་ཏེ་ན་སྡུག་བསྔལ་མགོ་མ་ཁོ་རང་ཆོས་གསུངས་ཟ་ནི་འཇིག་རྟེན་ནི་ཀ་ཡོངས་གྲགས་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་མགོ་མ་ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ་གསུངས་མཛད་དོ། ཧ་ལེ་འདི་ནི་སྡུག་བསྔལ་འཕགས་པའི་བདེན་པའོ་གསུངས་མཛད་དོ། ཅི་ཕི་གསུངས་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཡང་དག་པ་ཞིག་ཅོ་ཅེས་སི་ཕི་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་སྡུག་བསྔལ་པོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་འདུག་ཀྱང་། གལ་ཏེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་པོ་ཧ་མ་གོ་ན་ སྡུག་བསྔལ་པོ་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་མཁན་པོ་མ་ཤེས་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཅིག་དང་ཡང་དག་པ་ཅོ་ཅེས་ཤིག་ཡོད་ན་ཟེར་ན་མ་ཁག་པོ་ནོག་ཡོང་མ་ནོག་ག་ལ། ང་ཏང་མ་ཁག་པོ་ནོག་ཅི་ཕི་ཞུ་ན། དཔེར་ན་ང་ཏང་མི་ཞིག་ང་ཏང་མི་མང་ཚང་མ་ལ་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཡོང་ནོག་ག་ལ། དཀའ་ངལ་ཅིག་དེ་ནི་ང་ཏང་ཕྲ་དང་མང་པོ་ཞིག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཅིག་ག་ཟུག་ནགས་མང་པོ་ཞིག་ཐོན། ང་ཏང་ནགས་ཤིག་ཐོན་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནགས་པོ་ནགས་ཡིན་མཁན་ཧ་གོ་སེ་དེ་ནགས་པོ་ནི་ང་ཏང་ཐར་ཅེས་སི་ཡང་ན་དེ་དཀའ་ངལ་པོ་ནི་ཐར་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་པོ་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཅོ་ནོག་དཔེར་ན་སའི་འབུ་ཚིག་དྲེད་མོག་ནི་ནམ་མཁའི་དེ་ནི་བྱ་བྱིའུ་ཚུགས་པ་ཚང་མས་རང་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཕྲ་ར་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཐར་ཅེས་སི་འབད་བརྩོན་པོ་ཅོ་ནོག་ག་ལ། དཔེར་ན་བ་ལང་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོ་དེ་བོ་ཞིག་ཁ་དེ་ཡོད་ན་མ་ནི་ཐག་པ་བ་ཁ་ཤིང་སྡོང་དེ་ཚོ་ཁ་དེ་ན་མ་ནི་དེ་ནི་ཐར་ཅེས་སི་ཁོ་བརྩོན་འགྲུས་ཤོར་བ། ཅི་ཕི་ཏེ་བོ་ག་ཏེ་ལུས་ན་ཁོ་དཀའ་ངལ་ཡོད་ཁན་བོ་ཧ་གོ་སེ་ཏེ་ནེ་ཐར་ཅེས་སི་ཐབས་ཅོ་འ་ནོག་ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཧ་གོ་སེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་ཅིག་ཏ་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཐར་ཅེས་སི་ང་ཏང་ཐབས་ལམ་འཚལ་ལ་ནོག་ཏེ་ནེ་ཐར་དགོས་ཤེས་འདུག་བསམ་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆོས་ཤོད་ཅེས་པོ་ཡོང་ང་ནོག་ཆོས་དོན་དམ་པ་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་ཡང་དག་པའི་ཆོས་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་གོ་མ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་ང་ཏང་། ཧ་ལེ། སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ་ཞུས་སེ། ད་ཏེའི་ནང་ནེ་ཅི་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཁྱད་ཆོས་བཞིའི་ནང་ནེ་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཞུས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ད་ཏེ་བོ་མི་ཞུ་བ་ལ་ཏེ་བོ་ཞུ་ན་ད་ཡང་མང་པོའི་ཆ་ཅིག་འདུག་སྐྱོད་པ་སང་ན་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ངོས་བཟུང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེ་ནོག་ག་ལ། སྡུག་བསྔལ་བོ་ཧ་གོ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཤོད་ཅེས་པོ་ཡོང་ང་ནོག་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་སྟོང་པ་ཉིད་མ་རྟོགས་སང་སྔོན་ལ་སྟོང་པ་ཉིད་ཡང་དག་པར་རྟོགས་པ་ལ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དོན་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཕིའ། ཏེ་ནེ་དགག་བྱ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དགག་བྱ་ཏེ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་ཞུས་སེ་བླ་མ་གོང་མ་ནེ་གསུངས་ཏེ། ཏེ་ན་བརྟགས་པའི་དངོས་ལ་མ་རེག་པ་ཞུས་ཏེ་སློབ་དཔོན་ཞི་བ་ལྷ་ཆེན་པོས་ཞུས་སེ་འདུག་བརྟགས་པའི་དངོས་ལ་མ་རེག་པ་ཅི་ཕིའ། ཏེ་བརྟགས་པའི་དངོས་ལ་མ་རེག་པ་དེ་དངོས་མེད་འཛིན་མ་ཡིན་ཞུས་ཏེ། འོ་ཏེ་དགག་བྱ་བཀག་ཅེས་པོ་ཧ་མ་གོ་ན་ཏེ་བཀག་པའི་སྟོང་པ་ཉིད་པོ་ཡང་དག་པ་ཅིག་བློ་ལ་ཤར་ཐུབ་ཅེས་ཤིག་ན་ཏེ་ཡོང་ང་མ་ནོག་གང་བཀག་ཅེས་ཅན་ནི་དགག་བྱའོ། ཏེ་བོ་ཁྲ་ལེ་མེ་ཞིག་ཤར་ཐུབ་ན་ཏེ་བོ་ཡི་ཟུག་ཤིག་ན་ཟུག་ནེ་སེམས་མ་ཤར་ན་ཏེ་སྟོང་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལ་སེམས་ལ་མོ་ཉམ་པོ་རྟོགས་ཐུབ་ཅེས་སང་ན་ཟུག་པོ་ཧ་གོ་ནོག་ཏེ་མན་པ་གོ་མ་ནེ་དགག་བྱའོ་མ་ནེ་ཧ་མ་གོ་ཏེ་སྟོང་པ་སྟོང་པ་ཉིད་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཟེར་ན་ཡོང་ང་མ་ནོག་ཟེར། ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཧ་མ་གོ་ན་ཏེ་ལས་བྲལ་ཅེས་སི་ཆོས་ཤོད་ཅེས་པོ་ཡོང་ང་མ་ནོག་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཏེ་སྐྱོད་པ་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་དགོས་ས་ནོག་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་སྡུག་བསྔལ་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་པ་ངོས་བཟུང་དགོས་ས་ནོག་ཏེ་ངོས་བཟུང་ན་བདེན་པའི་དོན་དམ་པའི་ཆོས་ཤོད་ཅེས་པོ་ཡོང་ང་ནོག་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཅི་ཡིན་ན་མ་ན་དོན་དག་པོ་ད་ང་ཏང་ཐོ་རེ་དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཞག་ད་ཅིག་ཁེ་ཏོག་བ་ཞུ་གན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་པའི་སྒོ་ནེ་ཏེ་ནེ་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ཞལ་ཕེ་ཅེས་སང་ཏེ་ན་ཙོགས་རང་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཀ་ཟུག་ཅིག་མཛད་ནང་ཏེ་ནེ་མ་ཎི་ཙམ་ཞིག་མཛད་ནང་མ་ཕན་ཡོན་ཆེན་མོ་ནོག་སྟོན་པའི་བཀའ་དྲིན་དྲན་ཅེས་དུས་ཆེན་ཚང་མའི་ནང་དུས་ཆེན་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་ནག་ས་མ་རང་ངེ་བསམ་པའི་ནང་མ་ནེ་ཡོད་ན་མེད་ན་དུས་ཆེན་བོ་དུས་ཆེན་ཞིག་ཡིན་ནོག་ལ། ཐོ་རེ་ཏེ་ནེ་གསུང་གི་མཛད་པའི་ནང་ནེ་འོ་ད་ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་འོ་ཏེ་ནོག་སྐྱོད་པ་ང་ཏང་ཚང་མས་ཏེ་ཀ་ང་ཏང་ཚང་མས་ལག་ལེན་མཛད་ཅེས་སི་ང་ཏང་ཚང་མས་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འཇུ་ལེ།